Chào nói đến xin súng ải súng êm. Súng ta êm mà ải nè. Cô này nơ. Khay xin nói. Đấy. Nói chào pi ꞌnọng ăn. Khỏi đó cử nhớ à, mi pi, mi ꞌnọng, ꞌnọng pi. Xin cử đi nhìn ý điểm. Bảo đây. Của má nông bát bữa xin nói đi cử. Dưỡng chưa khỏi má. Khảo xin bác cho. Điện thoại cho. Nó ủ một êm hiện tại hiện lưng, hành lọ. Không ra nữa, từ từ đây cử cái hết này, ngon này, hòm. Cuốn nọ pang ꞌcứa cho con ꞌnọng. Tăng người, tăng người. Ú, sỉ ꞌmắn ê, ngán đi, tốc nả. Ngán thì ngô sỉ ꞌnọng. Ê, ngán đi đấy vậy. Ê, khắp lại, khắp bên, khắp chào phúng, hết chứ, cái tráng, cái ba. Cái mà êm đây, cái năng, hạt bánh, cái chẻng, cái chỉ, êm nhìn, sướng cốp, sướng cốp, cũng lụt, cũng làm. Đây, đây, đây. Dẻo cao, khỏi đây khắp. Chọi mưa mà. Chọi kẻng êm. Hoàn cảnh em nó hấp dẫn. Chàng phải xí đã hơn mà chào lại. Em mà hả, hả, mà. Ôi, êm muốn chào hỏi. Tôi hứa cả một tấn năng ấy. Hảo ấy. Ăn hi. Tao nạp đi cho nó may. Nhìn thẳng vào xem nào. Yểu, yểu ꞌmá ꞌsướng, à, tổ chức sao đó. Nó có tàu vần. Thì có tiền bay khắp sướng rồi khắp buôn đê mai đấy. Ôi, đấy, phải từ cái điện thoại gì hả? Cắt tàu có thể nào. Cái này. Cái tay cái hiện xin nào đấy. Thế này. Kéng xài coi ơi, mai nó chả vui giật mưa sướng. Sư kéng hoa chiếm phủ. Mưa sư đều lưng rú bản, kin gươn, đời bản, lửa chăm kem, đi đây có na hua trời. Ơi, đã sướng, trời sướng, đi ha, hua hẳn bà chủ bên hoa, có ý cái, cái má khăm khăm, mư cái cầu, kỳ nhảy, chiên cái đôi má thòng tên. Há ba mong lăn nặng, hươn quê giàu, có xin mắc quân hà nội, sai trái ngơ. Xin tê nó làm đảng, làm đi ngơ. Hẳn ba hươn kéng giàu, cát thầy, năng thiếu lại. Xin qua ăn ba của mía rồi chẳng trả sú cần. Ê ruộng nó thôi, đó qua ơi, khen đi chi ba ya dê thay tê, đứa anh to nhắn cũng ba, xin qua em nói ơi nó. Xin tê lo lan đàn, lan đi ơi. Hẳn ba chi dệt na tê, đứa anh đứa mắn há kẹt nổi, dần bữa lạy hươn hỏi tính phải ra dên. Tia sai có những ơi là sửa sửa sướng quyền đi ăn hẳn ba bên côn ma tinh lìn cắt cung sen khổ xin mà ư mưa năm tôi có chẳng ổ sú đu mang khoan. Ổ sú qua sú mía nón sàng, xin qua đó chẳng mai đầy pom đôi cá ai. Lu chừa hươn rào in dẻo đôi qua hùa có những ơi. Hẳn ba chớ hẳn. Chang bai chít kiêu la đơ óp bai háng hươn cái già. Xin được qua mẹ hạt cái nô. Ăn ba chít bai la ba bai mư hươn lào háng cái. Xin được qua nô đơ chít bai tăng cái tôi phương phùng ba. Chít bai tăng bản ꞌpưa ꞌpộ bai kiêm mẳn ơn xin quan họ sai cha hinh ơi. Sới sới sướng tên á bùa lắm. Hẳn ba phớn Ăn ꞌva ꞌchớ đin tảu táo dao hả than ꞌnhắng ꞌnhính ꞌmá dam căn đớc ꞌquá na hua ꞌcọ ꞌnhính ới. Sương ꞌhêng ꞌnọ ꞌnạ ꞌnhính ới, sương ꞌcốn ăn ꞌva ꞌme ꞌlạ ꞌnhính ới ꞌnọ, ăn ꞌva ăn ứn ꞌtẹ ꞌcọ chắng ꞌva báu tốc sính ꞌlạ ꞌnhính ới, ꞌláng tốc nẳng cuông tỏng ꞌhê ꞌva ꞌnạ ꞌnhính ai khái sính ꞌquá ꞌnọ, ꞌcốn têng têm ꞌmướng ế tai đơ báu ꞌmí phaư ꞌlống ꞌhướn pay chả. Ăn ꞌva tuổi ké thảu thửng khay đơ ꞌnhắng đảy pay ꞌháng sia ꞌhướn ꞌnghín ꞌvón sính ꞌquá ꞌnọ sai chaư ꞌnhính ới. Tốc ꞌhêng ꞌnọ ꞌnạ ꞌnhính ới, ꞌva ꞌmướng ꞌháu khay lai ăn hák piến máư điêu đô ꞌlạ ới ꞌnọ, khay đi ꞌcốn ꞌhụ bản chính ꞌtẹ ꞌcọ pé sắng điêu ꞌnọ ới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌháu ꞌchí đảy thái ꞌtẹ ꞌlứa ꞌhéng ꞌmắn hả đin leng sia ꞌnị hả ꞌchí đảy ꞌná ꞌtẹ ꞌmắn hả ꞌhóm kép ꞌnọi sia ꞌlọ. Ăn ꞌva ꞌmắn pên đin lỏm ꞌtẹ ꞌmắn đa pú đa báu pên sính máư ꞌháu ꞌcọ báng đin ꞌvạy săn pú pên ꞌháu ꞌnhính ꞌquá ꞌnọ ꞌnọ ꞌlạ ꞌnhính ới. Ăn ꞌva ꞌháu báng đa bá khửn hảư ꞌmắn pên mau ꞌcọ ꞌmí chắng hảư ꞌmắn chắng cắm khẻo ꞌnhóng sính ꞌquá ꞌnọ đơ báu ꞌchư ꞌhê ꞌháu báng ꞌhướn pay quang cún sen bảng cá ꞌlạ ư báu ꞌchư ꞌhê ꞌháu đơ ét tản lai chu Chắng ꞌháng sia ꞌhướn cá ꞌlạ. Phán hua chaư phaư ꞌcọ ngắm khổm ngắm ꞌhướn cuông sảy ꞌtẹ đó ꞌpưa ꞌva đảy ꞌháng dao ꞌnọi ꞌnhính tốc ꞌvón chaư ꞌtẹ ꞌhăn lo. ꞌChí ꞌmí sính ꞌtẹ đó đan đảng ới đan ꞌnhính ới ꞌmới ꞌnọ. Hả ꞌva ꞌná ꞌlứa chaư ꞌto chaư sau ꞌtoi săng khay ꞌnị sau é kiêm phải ꞌngớn ꞌnọi đơ sau pay Bắc Ninh đớng sương. Sau é kiêm ꞌngớn lai lăng ép ꞌván lai chiêu ꞌtẹ ꞌná sau ꞌcọ pay bắc tẳng Hà Nội pay kiêm mau ꞌngớn ꞌnị ꞌvới ꞌếm lai ới ꞌnọ. ꞌChí ꞌmí sính ꞌtẹ đó đan đảng ꞌếm ꞌmá lăng ꞌnhính ới ꞌnọ. Hả ăn ꞌva khay ꞌnị lăng ꞌnhính ới ꞌnọ. Hả ꞌvới phaư đơ hả đảy ꞌháng dao lai ꞌmự ꞌtẹ sau hả ꞌmí tớp ꞌngớn lai. Hả ꞌchịu khó ꞌháng ꞌngớn lai ꞌnhám ꞌtẹ sau ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn pók căm ꞌmá sai ꞌhướn ꞌpó dú đeo lo lả ꞌnhính ới ꞌnọ. Ăn ꞌva sau ꞌcọ pay kiêm đảy ăn ꞌva ꞌngớn ꞌnọi đơ ꞌmá ꞌpó ꞌsự ꞌsé kí đeo đó khay ꞌnị. Ăn ꞌva é đảy phải ꞌtẹ đơ sốt đảy chả đơ ꞌmướng lát ꞌtẹ đơ sốt chắng ꞌmí é đảy ꞌngớn ꞌtẹ đó é đảy hổm ꞌngớn kéng cắm sau ꞌcọ pay é kiêm au cá Bắc Ninh Bắc Giang sau chắng ꞌháng ꞌmí sen khoản téng cá bản pay ꞌcọ pé sắng điêu ꞌhướn ꞌnạ hua chaư ꞌnhính ới. Có nàng lê. Sương ꞌmá lê hua ꞌcọ ꞌnị ới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌháu dú ꞌhướn ꞌcọ ꞌháng khó khăn chu dong sen khoản ꞌtẹ đó ꞌvới ꞌnọ khay ꞌnị. Ăn ꞌva é kin khảu ꞌtẹ ꞌháu ꞌcọ ꞌhê đảy, đảy ꞌcọ ꞌdệt ꞌmá ꞌsịn lo é kin ꞌmá, ꞌháu ꞌcọ hí căn tăn tang, ꞌva é lắc ꞌsội ꞌchang căn, đaư ꞌháu é ꞌviến au, ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌnọ ꞌme lả ơi, sai chaư ꞌnhính ơi. Ơi, ꞌtố cơn ꞌnê lửa hả? Hả, cơn ꞌnê hả? Sai ꞌnê ꞌnê ơi ꞌnọ. Đảy, ꞌmí ꞌtẹ ơi ꞌnọ. ꞌTố ꞌnọ ꞌnị, ꞌmí ꞌva ăn ꞌnị đó là, khó nên háo. Không phải chăng ị? Mình ơi, sống háo tệ, háo cần phải chàng. Kin ꞌpưa là báu ꞌếm ꞌpéng pi, sau ꞌva ꞌsịn ꞌnê lăn ꞌpéng ꞌếm ơi ꞌnọ. Huang tê xiêm đỏ là, ꞌnhính ơi, sai ꞌnê ꞌnhính ơi, ꞌvắn sai cơn ꞌnê háo na ꞌnọ. Hả, mình ơi, cu đa đi, cu con pên hùng. Được quá thiên ơi ꞌnọ. ꞌMí ꞌsịn ơi là, ꞌnhính ơi, ꞌhôn tăn ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ôi, mà đó là, ꞌếm ơi, huột chaư, ꞌếm ơi, Phật cô đà, thôi chú được cắm khẩu chóng lo. Khó tỉ mà, chúa đường, chúa đi hoa mỏng, để đứa hấu cô tổng. Kin chàng, cái ꞌnị ꞌmí ế lai ꞌngớn ꞌnớ ꞌnị, huột chaư ꞌếm ơi. Con ăn đàn đài, ꞌmí chắng ꞌmá sương, ꞌmí đe, ꞌmí lả, ꞌmí ê, ꞌmí ꞌnọ. Chủ yếu chào mừng đấy. Chủ yếu chào mừng đấy. Chào bờ khính mà thằng này hòm. Ăn ꞌnị, nó ꞌpi hạt là ꞌmí ꞌcọ ꞌmá tản tụ pên ꞌnặn ꞌnặn ꞌnặn. Mà ꞌnhính ơi. Bắt tụ pên ꞌnặn nhiều lắm. Ơi, mưa xí keng mưa cùng. Khổ lan đà kéng ꞌme ꞌếm su ni, chắng ꞌva ꞌvạy khó khăn. Ăn ꞌva chắng chả su căn, ế ꞌquám đai thôi, ꞌva xí ꞌme lan đà, là ế ꞌma lan ꞌnhính ꞌma ơi. Muôn ꞌhêng đó là ꞌếm ơi, khó nên ꞌếm ơi ꞌnọ. Xí leo khổ. Êm ꞌnị chắng chả su căn, ta khua ꞌmía chắng chả su căn, chắng pay. Lông ꞌhướn pay chắng, chắng ꞌhế tảu. Hà Nội pay sáo mẳn ꞌngớn ꞌsịn đó, hùn pắn ꞌnhính ơi. Nan quốc ta, có nan sương, quý cùng, muốn cái đi, sai có như nó. Chắng pay sáo, hót ꞌnê pay tả. Êm chắng đảy, cả ba là ꞌnị lai con xin mà lo, hùn pắn ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌme ꞌếm chắng pay cát sang căn, là ꞌnhính ꞌêm điêu à. Chắng ꞌhế pay cát au ải. Ăn ꞌnọng sắng ꞌnưng ꞌhướn điêu. Hả? Pay na, hùn pắn ꞌnhính ơi. Ê, sương ꞌhêng đó là ꞌếm ơi, bun pắn ꞌếm ơi ꞌnọ. Chắng pên pay cát au ải. Au ꞌnọng, kiêu hán phắn điêu, chắng đế, chắng pay cát sang, au, bun hăng cá kiêu, cá ꞌláo, lai khoản. Chắng hên ải, ế ꞌnọng lai thứ lai phắn, ba sính mai ꞌnê sai chaư, ꞌnhính ơi. Ơi, bớt tô báu ba đo là êm ơ đa khổ khó na nô. Sai đê khuyến đang quảng. Sáng tín hương nói quảng. Nói hăm. Tù bên ngắm tà máy lô. Khi hạt là đi ngã làn hứng ơ. Coi của anh ấy khen cả. Ai đủ êm ơi, chị bà nếu lỡ đến nô. Chào pi nọng nớ, chào pi nọng. Chào pi nọng, pi nọng. Ờ, phủ sao mải pên tô phôn nớ pi nọng ới.